Nang aluang khou tau. Tiangpui tan duang lana. Mei pu na nang aluang khou tau. Tiangpui tan duang lana. Chungenchung Television zaucna bammei guay ta thuanc riu e. Aseihlou taibu zaeng 17 tingsan nei Wednesday local daily newspaper gansak tuang kapi swmei chammei guayna khang pai ndauhlou e. Cham tam patlouna bammei Machun Longmei. Reyliangmei khou The Tamenglong Times khou kumna hylou e. Manipur tuang conflict khou hei foreignmei baan kazauh e twmei thay nthanmei kiu thu Myanmarese national swmei rui Kuki National Army Burma, KNAB, cadre khou kazauhmei ta Assam Rifles rui nim nphang the twna CM Biren rui asei hei sa ndauh kan the. Dawlanei All Manipur Working Journalists Union, AMWJU rui tingkum 50 function sw tang kanmei tuang Golden Jubilee mung tei Loktak Hall, Manipur Press Club, Imphal khou tatkei kan the. Senapati District khou chickenpox leina outbreak nai the, kumna active case 21 hei nphang tang the twna sa e. Active case nphang kanmei tei galau nunc 6 khou rui 15 kakhumei e, kumna student gaymei tei Puru Rosary High School khou rui e twna sa e. Imphal nzangdi tuang district pungu khou state government rui internet hei lou taibu zaeng 10 2024 nungc rui thinglou kanmei tei dawlanei rui landat khang Secretariat Home Department rui order pat kan the. Npeina dalu gaymei statement khou Shiv Sena MLA Sanjay Gaikwad rui sa ndauh kanmei kiu thu Congress leader Rahul Gandhi rui reservation system laa gan puni twna sa kanmei zaeng rui kabalei dan tapmei khang rupa lak luna khat tii puni twna sa kan the. Tat kanmei lou taibu zaeng 14 2024 nunc tei Hamleikhong Ukhrul khou Minister of Animal Husbandry and Veterinary and Transport Department Pou Khashim Vashum kaibom rui attack sw kanmei ta ANSAM khatni UNC rui condemn swmei lat sa pat kan the. Nungba Area Village Authority Association Noney District rui Nungba Area tuang NFSA napsam katumei lungc khou nzan pat khang demand sw kan the. NAVAA rui Nungba area khou bammei consumer nunc tuang interest khou napsam tei nzan pat khang appeal sw kan tuang e. Manipur government rui dawlanei ganv nei state khou naimei educational institution guay ta normal class hei dih nei lou taibu zaeng 17 khou rui kahow dat nuh the twna tithay kan the. Mi tuang decision tei state khou law and order situation gaymei guang dat bammei ta review swmei tang laa kan tuang e. Centre khou government phung bammei PM Modi rui zay bammei National Democratic Alliance, NDA rui aseiluan tuang term khou hei One Nation One Election hei implement sw puni twna BJP official rui sa kan the. One Nation One Election hei state assemblies khatni Lok Sabha election hei kaganv akhatna khou conduct sw ncham khang twmei the. Doctor Binay Pattanayak hei Chief Consultant Programme Officer for National Syllabus and Teaching Learning Materials Committee, NCERT tuang e. Kamei hei World Bank tuang Senior Education Consultant swlou e, UNICEF Education tuang specialist ni e. Delhi CM khatni AAP tuang leader daihmei akhat swmei Arvind Kejriwal hei dih nei nung tingzin kiu Lieutenant Governor VK Saxena khou katuang resignation letter tii puni the twna sa e. Aam Aadmi Party, AAP leader khatni Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal rui neih nei nungc tei zaeng nei nei tang kamei Chief Minister bam khou rui resign sw puni the twna sa kan tuang e. Government tuang group kathumh post exam Nalbari, Assam khou kazauh khang guangmei twna pui akhat ta women constable akhat rui private parts khou note rilou puni twna check sw kan e twna khuay tii kanmei lam khou phugut khang Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma rui DGP khou tithay kan the. Khamhmei khang swna meic guayna tingneih lam ni thei chamlou kho. Changmei 31 to 23 degree Celsius, neihmit lou thuan khang 5 minute 4 khou ruina tingzin khang 5 minute 18 ngan nai puni, ganv khou muang gan gay e, zingbangc tingpuk nthan dat puni. Asei khang swna thu kapi swmei cham khou rui luailou the, zaucna bammei guay ta thuanc ku the.